Бо хүн Кызыл хоорайда «Тыва — бистиң өргээвис» деп улусчу фестиваль эгелээн. Республиканың Улуг-Хем, Чеди-Хөл кожууннарындан болгаш Кызыл хоорайдан янзы-бүрү коллективтер солун көргүзүглерин чонга бараалгадып, холдан кылган ажылдарын делгээн. Уран чогаадыкчы фестиваль «Тыва — бистиң өргээвис» 1996 чылдан эгелеп республикада эртип турар. Бо хүн фестивальдың бирги хүнүнде Улусчу чогаадылга бажыңында ус-шеверлерниң холдан кылган ажылдарын делгээн выставка ажыттынган. «Тыва — бистиң өргээвис» деп фестивалывыстың болза республика чергелиг этабының болза бөгүн бир дугаар хүнү эгелээн, 25-тиң хүнү. 25-тен 29-ка чедир кожуун бүрүзү албан маа келгеш, бодунуң көргүзүүн кылыр ужурлуг. Ынчангаш шупту көрүкчүлерни чалап тур бис. Кожуун чергелиг мөөрейниң тиилекчилери шеверлерниң кылып үндүрген ажылдарын чурттакчы чон улуг сонуургал-биле көрген. Ыяштан, чонар-даштан кылган ажылдар, аргаан-даараан хептер, чураан чуруктар дээш чүү-даа бар. Бо фестивальда болза бодумнуң кылган ажылдарым бо чеңи-чоктар, алгы чеңи-чоктар, бо бичии бопук идиктер, оон бо эдектиг тонум, бо албан-биле өөренип алгаштың, даарап өөренип алгаш, бодум даарап кедип алган мен. Тыва чонувуска, шеверлерге моон-даа соңгаар ам-даа Тывавыстың идик-хевин сайзырадып, ам-даа оон-даа солун кылдыр боттарывыс, шеверлер база тыва идик-хепти кедип алгаш, кудумчуга кылаштап көргүзүп кедер, хевин кедип, тыва хевин кедер кылдыр сүмелээр-дир мен. Кожуун чергелиг этапка киришкештиң, сумулар аразындан эки место алгаштың, бо республикаже киржир эргени чаалап алгаш, мында киржип чедип келген бис. Ынчангаш ам концерт-биле выставканы катай чоргузуп турар. Ынчангаш бистер ам бо мында болза Ак-Тал суурнуң, Хендерге сумузунуң ус-шеверлериниң холу-биле кылган даараан, аргаан-даараан ажылдарын делгеп салып турар бис. Бо чылын «Тыва — бистиң өргээвис» фестивалын чоннарның каттыштырылгазының чылынга болгаш алдан-маадырларның тура халыышкынындан бээр 140 чыл оюнга тураскаадып организастаан. Кызылдың чурттакчыларынга болгаш аалчыларынга көргүзүглерни чаңчыл ёзугаар төптүң Арбат шөлүнге бараалгаткан. Бо чылын болза киржип келген кожууннарның болза кожуун этабынга эрткен ийи, үшкү чергени алган коллективтер мында Арбат шөлүнде көргүзүп турар. Ынчаарга ам бирги черни алган кожуун чергелиг шаңналды алган коллективтер болза бодунуң уран талантызын база конкурс, мөөрей кылдыр көргүзер. Ол болза кол шаңнал дээштиң, бо 5 хонуктуң дургузунда эң шыырак коллективти илередип шаңнаар болуп турар бис. Кижи бүрүзүнүң ам хей-аъдын бедидери-биле шак бо фестиваль шынап-ла улуг ажык-дузалыг. Уран чүүлге сундулуг коллективтерниң саны чылдан чылче өзүп турарын организакчылар демдеглеп турар. Мөөрейниң киржикчилери — янзы-бүрү мергежилдиң кижилери. Эге школаның башкылары, улуг школаның башкылары бир демниг төрээн Тывавыс сайзыралы дээш, патриотчу мөзү, хөөнүн көдүрүп, чонувустуң хей-аъдын көдүрүп, бот чогааткан шүлүктерни, ырыларны, танцы-самны күүсеттивис. Хоорайның төвүнге ажык шөлге байырлалды сонуургап келген көрүкчүлерниң болгаш бодунуң кожуунун деткип келген аарыкчыларның саны хөвей. Чылый берген үеде бо көрүкчүлерге, анаа черле тыва улуска, тыва чурттуңга мындыг байырлал, хөгжүм байыр эрттирерге солун болуп турар. Чүге дизе черле кижиниң сагыш-сеткили бо үеде, чылып турар үеде черле чиигеп, амырап, сегиир кылдыр. Бистиң бо маандыг бо «Тыва — бистиң өргээвис», бо мөөрей болурга черле эки солун-дур. Ам келир үеде бистиң салгалдарга база солун бо төөгү артып каар аразында. Ниитизи-биле фестивальдың кожуун чадалыг мөөрейлеринге 4000 ажыг кижи идепкейлиг киришкен. Түңнел чадазынга 1500 ажыг уран талантылыг чаңгыс чер-чурттугларывыс чараш көргүзүглерни бараалгадыр. Тергииннерни апрель айның 30-де түңнеп үндүрер. Алдынай Саая, Буян Монгуш, Самда Иргит, телеканал «Тыва 24».